Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Нярҗин Светлана. Хальмг ик сурһульд шин секгдсн эмчин факультетин оютнрла харһсн хөөн җил болад уга. Эн цагин йовудт баһчуд бөдүн улс болҗ одцхаҗ. Әрәсән Федерацин Олна Хүүвин депутат Бадма Башанкаевла хамдан мана ик сурһульд одҗ, ректорла, багшнрла болн эмчин факультетин оютнрла харһувидн. Эдн түрүн үвлин шүүвр яһҗ давсн тускар келв. Һаха сарин 1 шинлә мини таньлдсн курсин староста Николь Мацакова йилһән сәәнәр сурһулян сурчана. Эн күүкн сессиян йилһән сәәнәр өгсмн. Басан Бадьминович Городовиковин эмчин факультет секх санан күцв. Дәкәд нег ахр кемд эн факультет секгдх дөң болсн улст ханлт өргҗәнәв. Мана седвәр таасгдҗ, дөң авснд бас байрлҗанав. Хальмг ик сурһуль хүврҗәнә гисн тоолврарн Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Бембә өдр «Бамб цецгин» фестиваль Ик Буурл селәнд болхмн. Энд гиичнриг олнд таасгдсн «Бумба» парк тосхмн. Эн парк балһснд сән таалта бәәдл тогталһна зураһар Владимир Путина седвәрәр күцәгдҗәх «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн-улсин төсвәр тосхгдсмн. Нааран асхн болһн әмтн өрк-бүләрн ирҗ амрна. Бахмҗтаһар «Җаңһр» баатрлг дуулврин авъясар күцәсн паркиг бәәрн улс үзүлнә. Эндр болхла таңһчин әмтн эврә бичкн төрскндән онлайн кевәр дууһан өгч, сән таал тогтах арһ бәәнә гиҗ таңһчин правительствин барин церглт зәңглҗәнә. Дууһан хөн сарин 31 күртл шишлң сайтд өгч болҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хөн сарин 14 күртл 55 нас күрәд уга, 2 җилин залтын дамшлтта әмтн «Әрәсән урдкчнр» шин үйнрин һардачнрин секәтә марһанд орх эрлһ орулҗ чадҗана. Энүнд орлцҗ, седвәр күцәх делгрлтин грант авч, орн-нутгин сән гисн залачнрин тоод орх арһ бәәнә. Дәкәд болхла бизнесин болн шаңһа секторин дамшлтта һардачнр болн залтын халхар көдлмшән эклҗәх улс орлцҗ чадҗана. Эдн олн зүсн халхар орлцҗ чадҗана. Тавдгч өөнин кемд марһана орлцачнрт тоод орҗах девсңгин йовудт орн-нутгин нертә һардачнрас бийдән селвг авх арһ бәәнә. Марһана 300 сән гисн финалистнр неҗәд сай арслң мөңг авч, Әрәсән ик сурһульст шүүҗ авсн зураһар сурһуль сурч чадҗана. Дәкәд болхла дииләчнр бизнесин болн көдлмшин өслтин селвг авхмн. Давсн дөрвн кемин йовудт 400 һар әмтн өөдән цол дааҗана. Эднә тоод мана һазрин күн, 2018-гч җилин марһана орлцач, экономикин болн хулд-гүүлгәнә министрин цол цаг зуур дааҗах Андрей Чиджиев орна. Региона әмтн «Шин цагин сән седвәрмүд» форумд эврә төсвсән орулҗ, бийиннь тускар зәңглх арһта бәәнә. Эн площадкд цуг орн-нутгин иргнмүд эврә седвәрмүдән медүлҗ, Әрәсән делгрлтин төсвс бүрдәҗ чадҗана. Һол күцлнь орн-нутгин делгрлтд 2030-гч җил күртл ик тәвц орулх 100 сән гисн төсвс шүүҗ авлһнд гиҗ Хальмг Таңһчин экономикин болн хулд-гүүлгәнә министрин цол цаг зуур дааҗах Андрей Чиджиев темдглв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. 1986-гч җилин мөрн сарин 26-ла Чернобыльск атомн электростанцин дөрвдгч блок хаһрад, әмтнә тууҗд ик харшлт күрсн техногенн аюл болҗ үлдсмн. Тиигәд эн өдр цуг энүнд орлцсн улсин санл тодлдг өдр темдглгднә. Блок хаһрхла тер кемднь хойр көдләчнр әмнәсн хаһцсмн. Аһарт 190 тонн радиоактивн әңгс туссмн. Эн аюлыг зогсахин төлә орн-нутгин цуг һазрас кесг миңһн улс ирсмн. Эднә тоод мана таңһчас 1670 күн орлцсмн. Цуһараһаснь насарн баһнь 18-та бәәсмн. Эндр Чернобылин аюлын орлцачнрин нерәдгдсн бумблвин өөр хотл балһсна учрежденьсин, ведомствин элчнр цецгүд өргҗ, әмнәсн хаһцсн улсин санл тевчв. Эн аюлд орлцсн кесг миңһн орлцачнр эврә әмән әрвллго радиац цааранднь бичә тартха гиһәд ик керг күцәсмн. Эндр өдр эднәс 426 күн әмд бәәнә. Мана Хальмг, җирһл, күн келүлгән, ноха, эндр гем-зовлң уга йовҗ. Мана үрн көвүд, күүкд, эндр гем-зовлң уга йовҗ. 87-гч җил авла, январь. Тегәд мадн һурвн күн йовлавдн, мадн нег селәнәс. Шапошник Василий и это Гриш Мучкаев, би. С Приютного йовлавдн, асхн авад. Ну, тендән ода һурвн сар болҗ йовлавдн. Ода нанд, ну, орден Мужества, наверное, өгәд. Ода немного гемтәд бәәнәвидн. Ода би 74-тәв, уже 75 орҗанав. Ноябрьла. Ну, гем салтха уга, удан йовтха. Зәрмнь 100 нас авлтха. Больницд пусть тиигәд йовх. Би тост тиигәд санҗанав. Элст балһсна 10-гч классмудын сурһульчнр җил болһн цергә эклц белдврт орлцна. Хотл балһсна 2-гч, 18-гч, 20-гч, Орс гимназин, Хальмг үндсни гимназин ул деер бүрдәгдсн тавн пунктд 300 һар сурһульчнр церглтин эклц медрл авхмн. Эдн устав дасхмн, физическ, радиационн, химическ, биологин, цергә эмчин, тактическ, бу халһна белдврт орлцхмн. Эн җил түрүн болҗ баһчудын сурһульд региона цергә спортын болн төрскнч сурһмҗин цутхлңгин инструктормуд орлцхмн. Цуг эдн церглҗәх офицермуд, йисн майор болн һурвн подполковник, дамшлтта инструктормуд. Хөн сарин 2-ла декларацин кампань төгсхмн. Кемр һазрин участк эс гиҗ көлг хулдад, бәәрниг нәәмәдлһнд өгәд, ору авсн болхла, лотерей шүүҗ авсн болхла, декларац орулҗ өгх кергтә. Декларацин оруг така сарин 15 күртл өгх кергтә. Хальмг Таңһчар үүлддг федеральн алвна залтын көдләчнрин зәңглсәр, кемр ямаран нег сурвр бәәхлә, 4-16-00 телефона тойгар җиңнүлҗ селвг авч болҗана. Тодрхаһар декларац яһҗ кехиг РИА Калмыкияд болсн брифингд НДФЛ-н болн СВ-н камеральн бүртклһнә әңгин ахлач Сергей Сарунов келв. Аршан селәнә 15-гч тойгта школ дәкәд нег геройин партта болв. Эн Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран, взводын командир Бембә Барановд нерәдгдҗәнә. Энүнә секлһнд элгн-садн, күүкн Татьяна Пронякина, җичнрнь Адьян болн Валентина Барановихн, депутатнрин, цергә комиссариатын, Элстин администрацин элчнр орлцв. Геройин күүкнә темдглсәр, Бембә Баранов ямаран чигн кергиг күцц кедг, өрк-бүлән тевчдг күн бәәсмн. Тогтсн авъясар геройин партд йилһән сәәнәр сурһулян сурдг, школын җирһлд шунмһаһар орлцдг, үүдәлтд болн спортд сән үзмҗтә сурһульчнр сууҗ чадҗана. Элстин искусствд дурта улс «Прикосновение» һәәхүлд ирҗ чадҗана. Эврә үүдәврмүдән Хальмгин гиичнр, Ар Осетия-Аланин зурачнр авч ирв. Осетин ачта зурач Владимир Айларовин үүдәврмүд, Әрәсән ачта зурач Людмила Байцарован үүдәлт зурачнрин галерейд хурсн улст өвәрц болв. Дурна, төвкнүн бәәдлин, күүкд улсин соньн дүрмүд Осетин зурачнрин үүдәврмүдт үзҗ болхмн. Эн сәәхн билгтә үүдәврмүдлә таньлдҗ, соньн шин тоот үзхәр мана зурачнр, искусствин училищин оютнр, бичкдүдин художественн школын сурһульчнр ирв. Һәәхүл хөн сарин чилгч күртл давхмн. Алтайн шүлгч, дорд үзгин шинҗләч Бронтой Бедюров Хальмгур ирв. Шүлгч оньдин хальмг сойлыг болн урн үгин зөөриг өөдән үнлнә. РИА Калмыкияд давсн брифингд хальмг болн алтай келн-улсин дунд залһлда делгрүллһнә, хальмг литературин иргчин болн Хальмгин бичәчнрин ниицәнлә хәрлцә тогтах төрмүд босхгдв. Бронтой Янгович темдглсәр, алтайцнр сойлын ямаран чигн девсңд хамцу үүлдвр күцәҗ, залһмҗ батлхдан белн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.